བཟུང་བཟུང་ཐེ་ལེ་དོ་ང་གི་མ་རེད་དེ་ད་ཀ་ལ། ངེད་ཚོ་འགྲོ་ཚར་སོང་གོ་ནི་ད་ཐང་ཆེ་ཡིན་ན་ག་འདྲ་ཆེ། ཕ་ཁ་ཚུ་ཁ་ཆུ་གི་ཐང་ཆེ་ལྟ་འདི་བཟོ་སྐ་ངེད་ཚོ་ཡང་སང་དེ་འདྲ་བཟོ་བཟོ་ལ་ཡིན་གོ། ངེད་ཚོ་རྩ་ཡང་དེ་ནང་ཁྲི་དང་ཆེ་དེ་ནི་པ་ད་ཏྲ་འགྲོ་དེ་ཁྱེད་བི་ན་དེ་ད་ན་མཚན་ངོ་དེ་ལྟ་འདི་ས་འོ་མ་རེད་ལེ་ཨ་མ། ད་ཁྱེད་བི་ན་སྐྲ་འགྲོ་ས་ད་ཟེ་ག་འདྲ་འགའ་དེ་ད་རྡོག་རྡོག་ད་ཁྱེད་བཟུང་ཚར་བ་དེ་རེད། ད་རེས་བཟུང་ཚར་བ་དེ་རེད་ལ། ཨོ་ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་ད་ཚོ་འགའ། ངས་བལྟས་ན་ནི་ང་གཉིས་ཀྱི་འདི་ཅི་ཟེར་གི་རེད་གོ། ཁྲི་ང་ཆེ་བོ་རེད་དང་ཁྱོད་ཁྲི་ང་ཆུང་ཆུང་ཅིག་རེད་ཟེར་གི་ད་རེད་ལ། ཁྲི་བ་དོ་ཆེ་ཡག་ལེ་རེད་ད་ཡག་མོ་རེད། ཨ་འདི་རེད། ཆེན་པོ་རེད་ཡག་མོ་རེད་ད་འདོད་ན་སྐྱོ་རེད་ད་རེད་ད་ག། ངས་ང་ཕི་འགྲོ་རྒྱུ་ན་རེད་ཁྱོད་ཚུར་འོང་རྒྱུ་ན་རེད། ང་གཉིས་ཁྲི་ང་ཆེ་བོ་རེད་དྲན་ནས་ཕྱི་ལས་སྟོང་ཕྲག་ཉིས་བཟང་ཅིག་ཁ་ནས་ཁྱོད་ཚུར་འགྲོ་དགོས་རེད་ཟེར་གི་རེད་ལ། རེད་འོང་། ཆེ་བོ་རེད་དེ་ཁྲི་བ་དེ་ལ་ཡང་། དང་པོ་ཆུ་པ་རེ་ངའི་བྱ་བ་འགྲོ་དྲན་ཟེར་གི་རེད་ལ། ངས་མོ་མི་ན་ནི་ཅི་ཟེར་གི་རེད་ཤ་ཅིག་གི་སུ་གཉིས་ལ་འགྲོ་ས་ཟེར་གི་རེད་ལ། དོན་འདི་ཅི་ཟེར་ཏེ། རེད་འདྲ་ཆགས་བདུད་མོ་ཨང་ཁ། དེ་ནས་ཀ་མི་གི་སྟོང་གཅིག་རྒྱ་གཅིག་སང་ཐང་ཐང་ཁྱེར་རྒྱུ་བཟོ་མ་ལེ། ལ་སོ་ཁྱོད་བདུད་མོ། ད་ཁྱོད་ར་ད་ལོ་པ། ཐི་ཀ་ཁོ་ཅི་ན་ཅི་ཟེར་གི་རླུང་ཁོ་རེད་འབྲང་ཁོ་རེད། ཅི་ཟེར་ནག་འབྲུ་མཛེས་རེད་ཁོ་ཅི་ཡིན་ན་ཁོ་རིག་བཟོ་ཡི་བཟོ་ད་ཀ་ཤི་ཁ་ནི་ཁྱོད། ཨོ་རང་ལ་རང་ཆོས་བེད་གི་ཤོག་དེ་ལ་སྡོད་ག་ཨ། ནི་དེ་ཚོ་མ་དེ་ཁྱོད་ར་ད། ཨོ། དེ་ནི་གཏོང་མ་ངའུ་བཀྱག་གི་ཤོག་ང་ངའུ་ལྡང་གི་ཤོག་དེ་རོང་མོ་ངའུ་པར་གི་ཤོག་དེ་ལ་སྡོད་ད། ད་ཕོ་ས་ལུས་ཚ་ཀོ། དེ་ཁ་ལས་འདི་ཆོག་མ་དེ་སོང་ཉི་འོང་། ད་འོང་ཁེམ་དེ་རོགས་ལོང་ཡོད་ད་འགྲོ་གི་ཤོག་དེ་ལ། ཨ་ལེ། ཁྱེད་མི་འདི་ལ་ད་ག་རེ་གང་གི་ལེ་ད། ད་ག་སྐོང་ཚེ་དེ་ད་ནི་ཉག་ཏུ་དེ་སོ་ལྷ་ས་ལ་འགྲོ་གི་ལེ་ར་གོ། ཉག་ཏུ་དེ་སོ་དེ་ཆུ་ལྷ་ས་མི་ཡོད་ཚེ་དེ་མི་ལ་རྒྱ་ལེ་གེ། ཁྱེད། མི་དེ་ཅི་ཟེར་གི་དེ་ཉེ་པ་ནི་སུ་འདི་ཡིན་ཟེར་ཅན་བཟོ་གི་ད་ཆུ་ལྷ་ ས། འདྲ་ཆོག་བདུད་མོ་ཨ་ཁ་ཁ། ཁྱོད་ར་ད་འདྲ་ཆོག། ང་ཕ་ཅི་ད་སུ་སང་དམ་པ་ལ་ཤི་ཧོ་ནོ་ཤ་ཤི་ཤ་ཅིག་གི་རྣ་རྒྱན་དཔུང་རྒྱན་བཟོ་ཟེར་གི་ལེ། ཐེང་གོ་ཐང་ཧེ་གོ། ཐ་ན་ཤི་སོང་ན་ཡང་ ཁྱོད་ཁྱི་མ་དྲག་མ་ལོག་ཡིན་མི་ཉན་ད། དགོངས་པ་སོང་ས་ཁྱོད་འགྲོ་ཤེས་ས་ཟེར་གི་རེད་ལེ། ཨེ་ཡི་པར་ཆེ། ཡ་ཡ་ཙ་ཙ། འདྲ་ཆོག། ཁྱི་ཁ་ཁྱི་ནི་ཀ་མི་ཀྱང་ར་ད། ཁྱོད་གི་རེད། ང་ཕང་འགྲོ་དུས་ཁྱོད་ལ་ངས་ད་ག་རེ་ཁན་ཙེ་འོང་རེད་ད་ག་རེ་གང་འགྲོ་རེད་དེ། ད་ནི་ད་ང་དོ་ཤང་པང་ཕ་ཆེ་བས་ཀྱི་གི་ན་ད་བས་དགོས་ལ་རེད་ལ་དུ་ད་ཨ་ན་ལ་གོ་འགྲོ་ལ་ཟུག་འདུག་མགོ་ཟུག་མགོ་ཟུག་པ་ཅིག་འོ་མ་ལེ། ད་ཐ་ཤི་བཟོ་གི་ཤོག་དེ་ལ་ཉི་ཧུ། ད་ཁྱོད་སུ་སུ་ག་ནས་ན་ཏོ་བཟོ་ཟེར། རེད་ཨ་དེ། ང་ཡོད་ཟེར་དྲན་ཨ་ལ་ངོ་མ་ཟེར་དེ་རེད་ལ། ཁོ་ད་ཅི་ཟེར་ན་ཉི་མ་སང་བཟོ་དུས་དེ་ང་ལ་དུས་ཚོད་མང་གི། ཁྱེད་འདྲ་ཞིག་ན་ཚོང་ལས་མང་པོ་དགོས་འགྲོ་རེད་ལ། ང་འདྲ་ཞིག་ན་དུས་ཚོད་ཡོད་ཟིག་ལ་ཆུང་ཆུང་རེད་དང་ཁྱེད་ཚོང་ལས་མང་པོ་དགོས་འགྲོ་ལ་དེ་ནས་ངས་ཉན་གྱི་མ་རེད་དྲན། དེ་ངེད་གཉིས་ཁྲི་བ་རེ་ལས་ན་དགོས་ཁོ་བཙོང་མ་བཙོང་ཆུང་ལངས་ཟེར་གི་རེད་ལ། ཁོ་ཟེར་གི་རེད་ཆུ་ཡོད་ཆུ་འདྲ་ན་འདྲ་ཤ་ཞིག་ཕི་ཚུར་ལངས་ཁ་ནས་དཀའ་ལས་བཏུས་ན་བཏུས་ཤ་ཞིག་གཞན་མི་ནང་པ་སྒོར་མོ་ 100 ན་ 100 ཤ་ཞིག་གི་ཕི་གོ་ཆོད་ཤ་ཟེར་གི་རེད་ལ། ང་རེ་དེ་འདྲའི་འགྲོ་ན་དྲན་ཟེར་ན་ཡང་དེ་པར་གྱི། ཁྱོད་གི་ཅི་ཟེར་གི་རེད་གོ། ངས་ཡར་འགྲོ་རེད་ཐུ་མོ་ཡིན་ཚར་ཏེ་འགྲོ་ངོ་མི་འདྲེ་བ་རེད་ཟེར། དེ་ནི་ཅི་ཟེར་ན་ཨོ་ད་འཁྲབ་སྟངས་རེད་འཁྲབ་སྟངས་རེད་ཟེར་ཅིག་ཚོང་གི་རྣམ་པ་མ་ཚང་མི་འགྲིག་མ་ཅི་ཟེར་གི་རེད་ལ། བྱ་བ་ཟེར་ན་དྲན་འདུག། འདྲ་ཆགས་ང་ཡ། ད་མེད་ན་ད་ངས་ཆོག་ཁྱོད་རི་ད་ཚ་ཆགས་ཀྱི་ཆེན་པོ་ཟིག་ང་གལ་སྲིད་ཅིག་ཁེ་ན། ངས་ཉི་མ་གསུམ་སྤྱང་པོ་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ད་ང་སེམས་ནང་ལ་ད་མི་ཤེས། ངས་ད་དེ་ཅི་ཁྱོད་ལ་བཤད་མེད་དེ་ད་མི་ཤེས་རེད་ད་ག་ཨ། འདི་ག་དུ་དེ་བསྐྱར་མི་ཐང་ཆད་ངས་ཤེས་ཚར་རེད། ཐང་ནི་ད་ཤེས་ཚར་རེད། དེ་ཆ་གི་ད་ཆ་ག་ཚང་མ་ཤེས་ཚར་རེད། ད་ངས་ཁྱོད་ལ་མི་ཤེས་རེད་ད། འདི་ད་ཁྱོད་མ་ཁང་དེ་མི་ཁང་རེད་དེ་ཆ་བཟུང་དེ་ད། ཉི་མ་གཅིག་ཁེལ་ཟེར། ད་ཡིག་ཚོད་ཡོད་པས། ད་ང་ཕམ་ཅི་ཟེར་ན་ཕམ་ན་ར་ཐང་ད་ཕམ་ན་ར་ཆུ་ཁེ་ན་ར་ཆུ། ད་ཕམ་ན་གོ་ང་ཀ་ལི་བཟོ་འགྲོ་གི་རེད་དུས་ཚོད་བཟོ་གི་རེད། ཁེ་ན་གོ་ཀ་ཆུ་ཚོད་འོང་ཡོང་ང་སེམས་ནས་གྲང་མོ་ཡོད་རེད་ལ། ཨ་ཅེ་ཅི་ཤོད་ནི་མ་ད་ཆུ་ཚོད་ཚར་ཡ་ནང་ཡིན། ཆུ་ཚོད་ཏག་ཏི་ནི་རྡོག་རྡོག་ཉེག་ཙང་ང་མ་སྐྱེད་ཕྱིན་ཚང་ཀྱང་ར་ད་ཨ། ཆུ་ཚོད་ 1 ད་སྐར་མ་སང་ཆུ་ཚོད་གི་རེད་གི་ལ། ཆུ་ཚོད་ 1 ད་གར་ཐུབ་དེ་བཟོ་གི་འདུག་གོ། ཨ་དེ་ཆུ་ཚོད་ 1 ད་སྐར་མ་སང་ཤོག་དེ་ནི་དེ། ཡ། ཀྱ་ར་ད་སོང་ཡ། ཡ་ཀྱར་མོ་ཡ་ད་དྲེ་འདྲ་ཅིག་ཁྲུང་ཁྲུང་འདྲ་ཡ་ཞིག། ད་དུས་ནི་ཆང་པ་ཆང་པ་དང་འདྲ་ན་ཀྱ་ར་ད་དང་ད་སོང་ཚེ་ཅི་འོ་མོ་ཆང་པ་འགོས་སོང་ཅི་གོ་དེ་ཚོ་ཀྱར་མ་ཨ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། གོང་ཁ་འདྲ་ཆེ་རྒྱ་ཤོག་རྒྱབ་ཇོ་ས་ཨ་ད་གི་ཤོག་དུ་ཡེ་ཟིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞབས་ལ། ཀྱར་མ་ད་ཧེ་གོ་ཡ་ཏྲ་ཏྲ་འདྲ་ཅིག་ཏྲ་ཏྲ་འདྲ་ཅིག་ཤོག། ཕ་ཟ་ཕ་གི་ཤ་མེད་ན་རུས་པའི་སེ་སེ་རྒྱུ་མེད་ན་འབའ་ལི་སེ་སེ་ཨ། ད་རེས་ཚོང་ཚོང་ཚོང་ད་ཆ་གཙོ་ཆེ་ལེ་རེད། ད་ཚེ་ཆེ་འོ་མ་གཙོ་ཆེ་དེ་ཨ་ཀྱར་མ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ག་ཐོན་དོ་ཁུ་མེད་ཚེ་ཚང་མ་དོ་ཁུ་ཅིག་ཨ་ནི་གི་མགོ་པར་འོག་སུ་ཐུག་ད་ན་རྒྱ་ཡིག་མང་མང་བ་ནེ་རུ་ཅི་དེ་དུ་ཚང་མ་གི་སྙིང་དམར་དུ་ཉག་ཅེ་དུ་ཅེ་ནེ་རུ་ཅི་སྙིང་དམར་ཟེར་ན་ཨ་ན་ཟེར་ལེ་ར་ཨ་དི། ཡ་ཁ་ཉིན་ནང་པ་ཨ་ཅག་ཁམས་པའི་ཕོ་གསར་གི་དེ་རིང་གི་ཐད་གཏོང་དེ། རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་མཁན་གྱི་མི་ག་ཚད་ཡོད། ག་ཚད་ཡོད་ན་ཚང་མ་ཡོ་བསྲང་བྱེད་ལུགས་ཀྱི་རྒྱབ་དང་། དེ་ནས་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཟེར་དུས་ཅི་རེད་ཟེར་ན། སྙིང་དམར་ལེན་མཁན་དེ། སྐྱིད་ན་རྒྱབ་སྐྱོར་རེད་དེ། དེ་རིང་དེ་གི་གྲོགས་མོ་གོ་ད་འཇོག་ལེ་མ་རེད་ཡ། ངོ་མ་མི་མང་ཨང་གི་ 6 དེ་གནས་དགུའི་མཐུ་ལས་རེད་ཡ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ་ཚེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་ཟེར་མཁན་ཚང་མ་གི་པི་ཚི་ཏྲ་ཏྲ་རེ་བི་ཤོག་ཏྲ་ཏྲ་རེ་བཅུག་ཤོག་ཏོ། ཁྱེད་ཚོ་སེམས་ཚང་མ་གི། ག་ཅི་ཞིག་གི་ཤོག། ད་གི་གང་སོང་པོ་དང་སང་འདྲི་རྒྱུ་ཡིན་ཨ། ད་གི་ཅི་ར་ད་ཨ་ན་ཙེ་ཚ་དུས་ད་ཨ། དེ་ནི་ད་དེར་དེ་རེད་ད་ཨ་གི་ཚེ་ཤོང་མི་གཏོང་དེ་དེ་རེད་ནས་གཏོང་ད་ཨ་ཅ་ན་མ། ཡ་ཁྱེད་ཚོ་སེམས་ཚང་མ་གི་ཤོག་ཨ། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ། ང་རང་ཚང་ལ་ཁྲི་ཕ་ཅིག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ལ། ད་རེ་ད་ང་གི་དེ་ཁྲི་ཕ་ཆེ་ཚེ་ཨེ་ང་མི་ཚེ་རྒྱག་མ་མྱོང་། དེ་ན་ཡིན་པ་ཚེ་མགོ་པི་རྒྱག་ཤོག་ཡ་སྒྲོལ་མ། དེ་དེ་རེད་ད། ཁ་རུ་བ་ས་བ་ས་འདྲ་རྫས་དེ་ལྟ་བའི་ལན་པ་ད་ཤེས་ཕི་ཁེ་ཚོ་མ་རྒྱག། ཉན་མ་ཙང་སེ་བོ་ཨ་ཅར་མ། ཨ་ཅར་མ་དེ་ཏྲ་ཏྲ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལོ་100་ཐམས་ཅད་ཚང་མ། རིན་ཆེན་བང་ཆེན་གཙོ་བྱས་ཕོ་པ་ཕོ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ཨ་ཡ་ད་དགའ་ཐམས་ཅད་ད་མི་རྒྱ་དེ་ང་ས་ནས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། གཞན་རྣམ་པ། ཁ་དྲོ་རྣམ་པ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་100། སང་སྟོང་དང་ལས་རྒྱུ་འབྲས། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་སྙིང་ལ་ནས་འདུག་ཅེས། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་ལོ་100་འདུག། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ས་ལམ་འདུག། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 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 བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨར་ཚོ་ད་སོ་ལ་ཚེ་ར་བཟོ་གི་ཚེ་གོ། སོ་སོ། སོ་ཐང་པ། སོ་སོ། ཀ་མེད་1110་སང་། གོང་བཀྲ་མོ་ཆེ་ལེ་རེད། ག་རུ་ད་ལོ་ན་སོ་ད་ཆ་ག། ཁྱོད་ན་ཆེ་ང་ནི་ཁྲི་ཕ་རྒྱལ་གོ་ཆ་ཤ་རྒྱལ་ལ། བཀྲ་མོ་གོང་མོ་མང་པོ་ག་ལེ་རེད་ག་རུ། གོང་མོ་གི་ན་ད་ཅོ་ནི་མ་རེད། ད་ཅི་ད་འདི་ས་ཅོ་ནི་མ་ཟེར་གྱི་ན། ཨ་ཡ་རོ། ཁྱེད་རྣམས་ཁྱོད་ཚོང་པ་རེད་ལ། ད་འབུ་ཅིག་བཙལ་གྱི་མ་དང་ད་ཚོང་པ་ཡིན་ན་དགོན་ཁྲི་སྟོང་ཞིག་ག་རང་ཡོད་ན་དགོང་མོ་གི་ད་གི་རེད་ཨ། ངོ་མ་དེ་སྐད་ཆ་དེ་བཤད་ལོ་མ་དང་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཤི་སོང་རྒྱུ་ཅན་བུ་ཀི་རང་ཡིན། དགུ་ཆེ་པ་ཅན་གྱི་མི་ནོམ་པ་གི་བསམ་བུ་ཀི་རང་ཤི་བོ་དགེ་རྩ། ངོ་མ་དེ་ཚོ་རྣམ་པ་ཀི་འབྲུ་ཁོང་རྣམ་པ་རྒྱབ་སྐྱོར་བཟོ་ས་རེད་ལེ། དེ་རེད། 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 བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ཕམ་དུ་ནི་ཤ་ཚ་མོ་རེད། དེ་ནག་འབྲི་མཛེས་བོ་ཁོག་ཉོ་གི་རེད། རང་འོང་ཁོག་ལྟ་གི་རེད། ས་འོང་ཁོག་འགུག་གི་རེད། ད་ག་ཁོག་ཁུག་གི་རེད། དེ་ས་ཆ་ཐོག་ནི་མི་རིགས་གཅིག་ནས་འོང་གི་རེད། དཀའ་ལས་རྒྱབ་ནས་ཕར་ཅིག་འགྲོ་ཚུར་ཅིག་འོང་གི་རེད་ལ་ཡ། ད་དེ་རེད་དོ་མོ་ཨ་ཁ། ཡག་ཅིག་བཟོ་རེད་ལེ། དེ་རེད། དེ་རེད། ག་རེད་ད་ས་རེད་ཨ་ཅང་ར་མ། ཁྲ་ཕ་ཡོ་ལེ་རེད། འོང་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཡ་ཏོག་གི་མེད་ཚེ་ཐོག་མ་ཏོག་གི་ཅིག་གྲུབ་པོ་ཧྥན་ཤང་། ཤ་ཧོ་པོ་ཧྥན་ཤང་ཧྥན་ཤང་། ཡར་མར་ཅིག་ཀར་དོ། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་རེད་ད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་རོ། ཉི་མ་རེ་ནས་ཡོང་རོ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁ་གི་བཀྲ་ཤིས་བསམ་སྟངས་དང་གི་ཡིད་བཞིན་འགྲུབ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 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 བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 ཁ་དྲོ་ཆེ། ཉི་མ་རེ་ནས་ཡོང་རོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉི་མ་རེ་ནས་ཡོང་རོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉི་མ་ནས་ཡོང་རོ། ད་སྐར་མ་སང་ཞིག་སོ་རི་རེད། ད་སྐར་མ་སོ་ཞིག་སོ་གི་ཟེར་གི་རེད་ལེ། ད་མོ་གི་ཅོང་ཅོང་བསྟན་ལ་མོ་ཏི་གི་ཆེན་མོ་ཤེས་ཉི་མ་ཨ་ཚ་ཚ། ཨ་ར་ཆུ་ཆུ་སི་འདྲ་གྲང་གྲང་གོ། ཁྲིད་མ་ཡིན་གྱི་རེད་པ། ང་དགུ་དེ་དག་ཅི་སང་དེའི་དགའ་ཤོས་ལ་མ་ང་ལ་མ་ཚ། ལ་མྱི་ཚང་མ་ཅི་སང་བི་དང་འདྲ་མྱི་རང་སོ་སོ་སང་ཚེ་རེད་རེད། ཅི་སང་དང་འདྲ་ཡིན་ན་ཚང་མ་སང་མ་འདུམ་པ་འདྲ་ཐ་ཅིག་ང་གི་སང་ཞིག་སང་ནོ་ནོ་གཏོང་སུ་ཡོད། དགུ་ཟིན་ན་ད་དགུ་གང་སང་བུ་ནི་དང་སང་འདྲ་ཆེན་པོ་དེ་ནི་ད་ག་ནི་ཡིན་ན་ད་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་ད་མི་ཟེར་དུ་ཤི་ལེ་རེད། དེ་རེད། ཡོ་ཨ་ཁུ་འདུམ་ནོ་ཡོ་ཚེ་འོང་རེད། མི་ནས་དགའ་ཡི་དང་མི་ནས་འགྲོ་རེད། ད་དེ་ཆེན་པོ་ཚ་ག་ཡིན། ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ་ཨོ་ཡ། དེ་འོང་འདྲ་ཆགས་རེད་ད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་ཆོས་དབང་མོ་ལ་ལག་རྟགས་འདི་གྲ་སྒྲིག་ཟིག་འོང་ཟེར་ནོ་ཤ་ཤོ་ག་ཚོད་ཚོད་ཟེར་འོ་ན་འདྲ་པེ་ཟེར། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ད་ནི་ང་གི་ཡང་མི་གསར་གི་དུས་ཚོད་དང་གོ་སྐབས་དེ་ད་ཡོད་ས་དེ་སྟེང་དུ་ནི་ང་གི་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ཅ་ལག་ཅིག་བཟོས་ན་ཨ་ཆོག། སྐར་མ་སང་ས་ད་ང་གཉིས་འགྲན་རྒྱལ་དུ་མི་བཟོ་ད། འགྲན་རྒྱལ་ཀ་སང་ང་གཉིས་མ་ཟ་མི་བཟོ། ཆི། ནོ་ཅིག་ཁྲ་ཏང་ན་མ་འདྲ་ཆོག་འགྲོ་ད། ཟེར་ལེ་མེད་གི། ཤི་ཏོང་ཁ་རོག་གི་ཁ་རོག་ངས་སོགས་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་བྱས་ན་ཨ་ཆོག་ཟེར་ལེ། ད་ཆོག་ཤི། ད་དེ་རིང་ངོ་སྤྲོད་བཟོ་སོང་ན་ཆོག་ཤི། ནང་ངའི་ཁ་ལ་མི་བཟོ་རྒྱུ་ཡིན་མ་རྩ། ཨོ་ཡ། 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 བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྤྲོ་མ་ལོང་ཨ། ད་དོན་དུ་ཅི་ཅི་ཡོད་ལེ་མ་རེད། དེ་ནས་འགྲན་བསྡུར་རྒྱབ་ཚར་དུས་ངས་དོ་དགོང་བཀའ་སོགས་ལ་ཅ་ལག་ཁ་ཤས་ཀྱི་གྲ་སྒྲིག་མ་བཟོས་རང་བཟོས་རེད་གི། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། དེ་ནས་འགྲན་བསྡུར་རྒྱབ་ཚར་དུས་བཟོ་ལེ། དེ་ནས་དེ་མ་གཏོགས་ཁ་ནི་ད་ཨ་གི་ཚེ་ཆོས་དབང་མོ་གི་ད་མ་བཟོ་ཟེར་ལེ་དེ། ད་འོང་ང་འོང་འདི་ལས་ཀ་འདི་ལས་གི་ཚར་དུས་ཀྱི་དེ་ཚ་མ་བཟོས་ན། ཚོང་རྒྱག་མི་ཐམས་ཅད་ཤི་མི་ཐམས་ཅད་གོང་དགོས་ཚོད་མེད། འདི་སང་ག་དེ་རིང་གི་མི་གསར་ཁ་དེ་འདྲའི་འདྲ་ཅིག་ཡོད་དེ་ཅ་ལག་ཟེར་གི་རེད་ལེ། ད་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡིན། དེ་ནི་དགོས་མི་ཐམས་ཅད་དེ་འདྲ་ཡིན། དེ་རིང་དོ་ན་ན་མ་གི་ཚོང་སྤྲང་མོ་མ་ཆེ་རྒྱ་སང་མི་དྲག་ཡ། རེད་ད་དེ་ཡ། སྐར་མ་སང་ཞིག་སོ་རྒྱལ། ཡ་ད་ཉི་མ་འོ་ཚང་སེར་པོ་ཀར་ཏར་མི་ཐམས་ཅད་ཨ། ཁ་ཚ་ཅར་མི་ཐོན་ཆེ། ལ་ཨ་ལ་ཨ་ལ་རེ་ཁོ་རེ་མ་ཐ་ལ། ཁྱོད་ཁེ་ཤི་བཟོ་ཤེས་རེད་ལེ། ཁེ་ཤི་ཀྲ་མ་ཆེ་བཟོ་ཤེས་མ་འགྲོ་གི། ངས་གོ་མ་ཚ་མི་ཤེས་རེད་ལ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དགུ་ཀམ་ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། དགུ་གང་སང་ཀུན་དང་སང་འགྲོ། ཐུ་ལེ་རེ་དགའ་རོ། ཨ་རེད། ཉི་མ་བ་ཙང་སེ་པོ་རེད་ལེ། རེད། སྐར་མ་དུ་ཅན་པོ་ཡིན། ལྟོས་ཤིག་ལྟོས་ཆུ་ཤིག་ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ། སྐར་མ་དུ་ཅན་ཡིན། སང་གོ་གོ་ན་འགའ་འགའ། སྐར་མ་5་ཅན་པོ་ཡིན་དང་འོ་10་ཅན་པོ་ཡིན། ཆོ་ཤིག་ལྟོས་ཤིག་ཨ་རོ། ཨ་ནི་སྐར་མ་10་ཅན་ག་ནས་ཁེ་དགོས་ཤིག་ད་སྡུག་ག་ཏེ་ཏེ། ད་སྐར་མ་10་ཅན་ད་རེ་མ་རྒྱག་ཏེ་ཕུག་གོ་ད་ར་ད་ཐུག་ཐུག་ནུང་ད་ཤ་མ་འདྲ་ངེ། 用完讲故事吗？不要讲，等一下啊。 没有啊。 10་ཅན་མི་དགོས། 惩罚对我来说很重的一个惩罚，所以我们很大的一个惩罚。 10་ཅན་མི་དགོས། འདི་ལྟ་ཅི་རེད། ང་ཕམ་ན་ང་ནང་ང་གང་འགྲོ་འགྲོ་གི་གོ། ཁོ་ཕམ་ན་ནང་ང་ཚུར་འོང་གི་རེད་གོ། ཡ་ཡ་ཡ། ད་སྐར་མ་5་ཅན་མི་ཚུ་མི། 只有5分钟。好，let's go。 སྐད་གོ་དེ་འགྲོ་ལ། ཉི་མ་ཙང་སེ་པོ་སྐད་གོ་ད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ཞང་རྣམ་པ་ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། ང་ཚོ་ཅི་ཡོད་མོ་རྒྱ་ཆོ་ཐུགས་ཁུར་ཡོད་སེམས་ཚོ་མ་གི་ད་རེས་མ་ཡོང་མ་བྱུང་ཡིན། ངོ་མ་ཅན་གི་ཅི་ཞིག 小心心 ཡིན་ན་རེད། མོ་ཅི་རེད་ཡིན་ན་རེད། ལའོ་ཅི་ཆེ་ཡ་ཡོད་ན་ནི་ཅི་དགའ་ཤོས་རེད། ངོ་མ་དེ་མེད་ན་ཡང་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁ་མང་གི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཡང་བཀའ། ད་ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ། 家人们 ཨ། གའོ་དེ་སེ 小心心 དེ་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཨ། ཅི་ཀྲུང་ཀྲུང་ཅི་དེ་སེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ར་ཆེ་ངེ་ཆུང་ངེ་འདྲ། 跑车 འདྲ་ཆར་ཆར་ཡང་ཕོང་། དེ་ཚང་ཚོ་གི་ཉོ་ཁེ་ཤི་བའི་ཚ་ལ་འུ་ཁོ་གི 家人们。 ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་གི་ད། འགག་རྩ་ཆེན་པོ་ཐུག་ཐུག་ད་རེད། ད་ན་ཛོ་གི་ར་ཅི 小心心 ཐོང་ཅི་གྲ་སྒྲིག་ཅི་འོ་སོ་མ་རེད། འོ་སོ 小心心 མ་རེད། ཨ་ལོ་ཅི་ཐོང་ཅི་འོ་སོ 小心心 མ་རེད་ད། ཡིན་ན་ཡང་གི། ད་ཙེ་མི་ལྡན་འདྲ་གི་མི་ལེར་ད་ཁ་དེ་འོང་སྐར་མ་ཉུང་ཉུང་ཅན་ཟེ། འདི་གི་སྐར་མ་སོང་ཅིག་སྟེང་དུ་ནི། 小心心 གྲ་སྒྲིག་བྱས་ནས་སྡོད་ད། ཨ་ལོ་ཅི་ཐོང་ཅི 小心心 གྲ་སྒྲིག་བྱས་ནས། ནང་འདྲ་འདྲ་ཛོ་གི་ད་རེ་རེ་ཉིན་རེ་ཕར་བཞག་ན་སྔ་མ་ད་ཆ་ད་འདི་ཁྱོད་དྲང་མོ་མ་ཨ། ཡ་ཞོ་འདྲ་གྲོས་གཟིགས་ཛོ་གི་མ་རེད་ཟེ། དེ་ནས་འདི་གི་ངེད་ཚོ། ཅ་ཆང་གི་ནང་དུ་ནི་ད་ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་ད་ལྟོ་བ་ཁི་གི་ཤོག་དེ་ལས་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད 小心心 དེ་ཚོ་གྲ་མ་རྒྱབ་མ་ཚུགས་དེ་ནམ་མཁའ་ལྡིང་འགྲོ་རེ་ཕུར་ཕུར། མ་ལ་ང་ཡི་ཤ་ཚ་ཆོ་བེ་ལོ་ག་ཆོ་བེ་ལོ། ཆོ་འདྲ་བེ་ལོ། ག་རེ། ཡང་སྐོར་ཚོ་ཅ་ཆང་ཕ་ཅི་ཙེ་ཅི་རེ་གོ། 小心心 དེ་ཚོ་ཨ་སོ་མ་ང་ཨ། 小心心 ཨ་སོ་མ་ང་གོ། ད་རིག་ཡ། མི་རེ་རེ 小心心 རེ་ཀ་དུ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་མི་རེ་རེ 小心心 རེ། 每人一个小心心。 མི་གོ་ང་ཅི་ང་ཡང་ན་ཟིག་མི་རེ 小心心 རེ་ཀ་དུ་ཆེས་མགྱོགས་ཤོས་དེ་མི་རེ 小心心 རེ་ཀ་དུ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཆེས་མགྱོགས་ཤོས་དེ 小心心。 ཆེས་མགྱོགས་ཤོས་མི་རེ 小心心 རེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་ཡོང་བ་ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། 小心心 དུ་ཅ་ཆང་ལང་ཅིག་ཤོག་ཨ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་ཆ་ཞུ། འཇོ་ལ་ལ་འཇོ་ལ་ལ་འཇོ་འཇོ་འཇོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ། ཕོ་ལྷ་གསོལ་དགྲ་ལྷ་གསོལ། ཕོ་ལྷ་གསོལ་དགྲ་ལྷ་གསོལ། 今天的惩罚有点大哦，家人们。一定要能支持的朋友们支持一下啊。 སོང་རྒྱལ་ཡོང་རེད་ཨ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་རེད། ད་དེ་ཚེ་ལྷོད་ལྷོད་ཀྱི་སྤང་ཁྲ་གེ་ཀྱི་སྡོད་ཤོག་ཨ། སྤང་ཁྲ་གེ་སྡོད་ཤོག་ཨ། ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་ཀ་ཨ། ཨའུ་ཆེན་པོ་སྤང་ཁྲ་གེ་སྡོད་ཤོག་དེ་སེ། ད་ཅ་ཆང་ནང་དུ་ནི་སྟབས་བདེ་དུ་ནམ་མཁར་ཚུད་གི་རྒྱའོ། ཁྱེད་རེ་ཚ་སོང་ཕུང་ན་ཆ་ནེ་འགའ་འོ་མ་དེ་ད་ཅ་ཆང་ནང་དུ་ནི་དེ་ཡ་སོང་ནེ་ཤུ་དེ་དེ་རེད་ལ་ཨ། དེ་དུ་ཆ་ད་ན་དུ་ཤ་ཚེ་ནེ་གོ་ལེ་དེ་ད་ཕ་ཨ། དེ་དེ་རེད་ལེ་དུ་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་དང་ནི་ཨ་ཕུང་གི་རེ་དུ་ཤ་ག་སོང་ཅིག་རེད་དོ། དེ་རེ་དུ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཨ། 家人们。 ཀུ། ཁོ་ལོ་མ། མ་རྒྱ་མ། ཨ་ཡོ་རྒྱ་ང་ལ་ཏི། ད་ད་མ་རྒྱག་ཨ་ཡོ་རྒྱ་ང་ཚ་ཏི། མོ་ས་མ་རྒྱ་ང་ཚ་ཏི། ཁྱོད་ཁ་དགེ་འགྲོ་བ་ཤོག་བཀྲ་ཤིས་འགྲོ་བ་ཤོག་ཚེ་རིང་འགྲོ་བ་ཤོག་ཁྱོད་ཨོ། རྒྱ་ང་ཚ་ཏི། རྒྱ་ང་ཚ་ཏི། ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་དེའི་ནང་ནས་མ་ཚ་ད་ཉེ་རེ་མ། 3། 2། 1། ཨ་ཡོ་འཕྲོ་ལ་སྤྲང་པོ་ད་རེད་དེའི་ནང་། རྒྱབ། ཐུ། ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་ཀ། ད་ཕུ་ཨ་རུ་ཀ་རུ་ཀར་ཀར། ཡོ་ཤ་མ་ཐོ་ཁ་ཀྲི་གི་ཨེ་འཇོ་ཨང་། ཀྲི་གི་ཨང་གི་ནང་ནས། ད་བ་ནམ་མཁར། ཐུ། ཉི་མ་འོ་ཙང་སེ་པོ་ཀ། ད་རྒྱབ་གི་ཤོག་དེ་ལ་ཁྱ་ནི་ཀི། ནི། ག་རེ། ཁྱོ་བེ་ལོ། ཁྱོ་བེ་ལོ། ཡ། དཀོན་མཆོག་གསུམ་གི་ཡར་མཆོད། མོ་ལྷ། ཡ་རྒྱབ་རྒྱབ་རྒྱབ། ཉི་མ་ཨ་ལོ་ཚོ་རྒྱབ། ཤ་ཚ་སེ་ན་མ་ད་ད་མི་གི་ཤ་ནི་གི་རྒྱབ། 榜一大姐。 ཉི་མ་ཨོ་ཙང་སེ་སེ། 榜一大姐。 ཉི་མ་ ཉི་མ་ཨོ་ཙང་སེ་ད། 可以，大姐，我们的榜一大姐可以了，可以，榜一大姐，再你不用上了，再不用上了，真的，你一个人上了那么多，真的太感谢了。再有没有其他的大哥大姐？再有没有其他的大哥大姐？榜一大姐，求姐们给，大姐们给，你再可以了，真的，我输了也没关系，真的太感谢你了，已经真的是非常非常的感谢了。 哇塞，哇塞，新来的榜一大姐，欢迎，谢谢谢谢谢谢。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། 哎呦。 ཡ་ཡ་ཡ། ཐོག་ཐ་ཟོ་རེ། ཨ་ར་ཚོ་རྒྱབ་རྒྱབ་རྒྱབ་ཁྱེར་ར་དང་། ཉི་མ་ཨོ་ཙང་སེ་བོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཞེ་མི་རྣམ་པ་ཤུ་རི་ཤོང་རོགས། ཞེ་མི་རྣམ་པ་ཤུ་རི་ཤོང་རོགས། ཁ་དྲོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཤུ་རི་ཤོང་རོགས་མ་གཏོགས་ང་ཚར་ལེ་རེད་གོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་ཁ་དྲོ། ང་ལ་དགའ་ཉེ་ མ་ཨོ་ཙང་ཆ་སེ་འདི་ཟེ་འོང་ཆ་ཡོད་ས་མང་ད། ད་ཁོང་ཚོ་ཆ་སེ་ཡོད་དེ་ན་ད་ཟོ་ཅིག་གོ་ལ་མ། ད་མ་ཚ་རྒྱ་རྒྱ་ཐོ་ས་མང་གོ། པད་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། པད་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ག་བསོད་ནམས་ཚེ་རིང་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསྟན་འཛིན་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ག་ ཁམས་པ་ཤི་རྒྱལ་དུ་གྲགས་གྲགས་དེ་ཅི་ཨ་ར་མ་དེ་དྲི་ཨ་སི་གོ་ལ་བ་ལ་མ་སི་གོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཡ། སྐར་མ 15 14 ག་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ག 12 ག་དེ་ག 11 ག་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཇོ་ཨ་རུ་ད་ཇོ་ཨ་མ་གཏོགས་ད་ཚུ་ཐུ་ད་རྒྱལ་བ་རོ་ཁ་དྲོ་ཁ་དྲོ། ད་ཐུ་ད་ཆི་རྒྱལ་བ་ཟེར་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ། ཧོ་བར་སི་ཀོ་ཏི་ལེར་ས་ཅན་དྲ་མ། བཀའ་ དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁ་དྲོ་ཁ་དྲོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 ཡ་མ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 ཁ་གེ་གི་བཀྲ་ཤིས་ཀྱི་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་བྱ་དགོས། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚོ་ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་ཡོང་ནས་གྲལ་རིམ་དང་པོ་དེར་ཁྱེད་རྣམ་པ་དགའ་ཉེ་ཐུགས་མེད། དགའ་རོགས། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། ང་ཚེ་གཅིག་ཡོང་མོ་ལ་དགའ་ཞེན་གཏོང་ཡ་ཡོད་མི་ཚོ་དེ་ཉིན་ཟླ 1300 གྲགས་ཅིག་གི་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཚང་མ་ཡོང་བ་ཡོང་དེར་དོ་ཁུར་བཟོ་དགའ་རོགས། གྲལ་རིམ་དང་པོ་དེར་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས། གྲལ་རིམ་གཉིས་པ་དེར་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས། གྲལ་རིམ་གསུམ་པ་དེར་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཞིག་ན་དོ་ཁུར་བཟོ་དགའ་དེ་གཏོང་སྐར་མ་ཁེར་མ་ཁྱེད་རོ་བཟོ་མ་དེ་དྲ་རུང་འགྲོ་མི་ཅིག་ན་ཁྱེད་མི་ཟེར་དུས་ཧ་ལས་པ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་བརྩི་ཟེར་རེད། དེ་ཡིན་དུས་དེ་ ཚང་མ་ཡོང་མ་གི་ཡོང་། ཨ་ཡ། ངེད་ཚང་榜一大姐 ད་བྲ་མི་ད་གྱ་ར་ད། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ་བཀྲ་ཤིས་བྱ་བ་ལ་ཚོ། གྱ་ར་ད་ཚོ་ནམ་མཁའ་བདེ་ཕ་ཟི་པོ་ཐམས་ཅད་པེ་ད་ཐོག་ཐག་འདི་མོ་དྲང་བའི་ད་ལེན་འདི་ཆོག་མ་དེ་ཡ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ང་དོ་ཁུར་མེད་ཚེ་ཚང་མ་དོ་ཁུར་བཟོ་རེ། དེང་སང་ངེད་ཚང་གྲལ་དང་པོ་དེ་ག་རྒྱབ་ཐུག་གོ། ནམ་མཁའ་བདེ་འགྲོ་ཚར་དེ་ལ་ཨ་རོགས། གྱ་ར་ད་ཚོ། ད་དོ་ཁུར་ཅིག་བཟོས་རྫོགས་ཏེ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། ཨ་ན་རྒྱ་ཡི་མ་མ་མ་ཉན་གི་དེ་ཏན་ཏན་ན་འཛུགས་ཙུགས་ཚེ་ཟོ་རུ་ཅི། རྒྱ་ཡི་མ་མ་མ་ཉན་གི་ལ་དེ་ཏན་ཏན་ན་འཛུགས་ཙུགས་ཚེ་ཟོ་རུ་ཅི། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ་བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ་བྱ་བ་ལམ་དུ་སོང་། ད་ལན་དུ་ཅོ་མ་དེ་ལ་དགའ་དགའ་ཐམས་ཅད། གྱ་ར་ད་ཚོ། མཛེས་མ་ལགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་འདྲ་བྱས་འོང་ནོ་ཧ་མ་བྱུང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། རེད་དེ་རྗེས་ནས་མཇལ་རྒྱུ་བྱེད་སྟངས་དེ་སྐྲག་མོ་འདུག་དེ་ཡ། བུ་ལ་ཡོད་ན་གདོང་ནས་གཏུག་གི་རེད་ཡ། རེད་དེ་སྔ་མ་བུ་ལ་ཁ་རེད་ཚར་དུས་རྗེས་རིགས་གཏུག་ཚར་དུས་བག་ཕྱེ་ལ་ཁ་རེད་དེ་ཡང་བག་ཕྱེ་ཚར་དུས་གདོང་འཕེན་ནས་མགོ་ལ་རྒྱབ་ན་མི་ལག་གཉིས་ཁོ་རེད་ཡ། OK དེ་འདྲ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་དོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཁ་གི་བཀྲ་ཤིས། མ་ཁ་དྲོ་ཚེ་རིང་། གོང་ད་ཅུང་ཁྱོད་འདྲ་ཞིང་བ་ཅི་དང་ཁྲི་མ་ཁྱོད་ཀྱི་བསྟན་ཟིག་རེད། ཁྱོད་ད་སང་ཉིན་ཚོ་ནས་ནང་དུ་འཛིན་ཉོ་ནས་ང་ས་ད་ཀར་ཁ་ནས་འོང་རན་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁྱོད་སེམས་ཁུར་བཟོ་རེད། ངས་ངོ་མ་ཅན་གི་བླ་མ་དགོན་པ་ཡོད་ཚད་དེ་ལ་སྐུ་རིམ་འགྲོ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་དེ་ཡིན། ངོ་མ་སེམས་ཁུར། ཁྱོད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། འདྲ་ངས་ཆུང་ཆུང་རེད་མ་རེད། ངས་ཆེན་པོ་རེད། ངོ་མ་དེ་ནས་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཡོང་གི་ཚེ་རིང་ཡོང་གི་ངས་སྐུ་རིམ་སྐྱོང་དེ་མ་ཚད་པ་གི། ང་རང་ལ་ཅི་ཟེར་དགོས་རེད། ཞེ་མི་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཞུས་དེ་ནས་ལག་ཁྱེར་མང་པོ་རྒྱག་ཐལ། དེ་ནས་གི་རི་ཚེ་ཁོང་ཡང་ཞེ་མི་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཞུས་དེ་ནས་ལག་ཁྱེར་མང་པོ་རྒྱག་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ངས་དེ་ང་རང་གི་ལག་ཁྱེར་བཙུགས་བཟོ་ཟེར་གྱི་ནས་ངས་ཆུད་ཟོས་སུ་གཏོང་མི་འགྲོ། བཟོ་བསམ་དང་པ་ཚེ་ཐར་བཟོ་ནས་མནའ་རྒྱ་སྤུན་རྒྱ་བཟོ་ནས་ངས་作品 ག་ཅི་བཟོ་ཅི་བྱེད་གཉིས་ཀྱིས་ཀ་མིན 1100 བསམ་དང་པ་དེ་ང་རང་གི་དེ་རྫིག་གོ་རྫིག་རེད། ད་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་འདི་ཚོ་ཡོད་སེམས་ཅན་གྱི་ཅི་སོང་གི་དེ་སྐུ་རིམ་ཡིན་གུ་ཁྱད་པར་ཅན་བསྟན་འཛིན་སྐྱེས་བུའི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་འཛིན་ཡིན། ཁྱད་པར་དེ་ཞེ་མི་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཁོ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བཟོ་མི་ཡིན་ན་ཆོག་དུ། ང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བཟོ་མི་ཡིན་ན་ཆོག་དུ། དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཅི་བསམ་པའི་དོན་འགྲུབ་ཀྱི་གང་བསམ་པའི་ལམ་ཡག་གི་བསམ་པའི་སྐུ་རིམ་འོང་གི་ཕྱོགས་དགེ་རྩ་འོང་གི་དེ་ང་གི་འགྲུབ་ཐུབ་ངེས་བཟོ་ཡོང་ཟེར་དེ་ཡིན། དེ་ཡིན་འདོད་ཚུལ་དུ་དུས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། མཛེས་མ་ལགས། རེད་དེ། མ་གཞི་ཕམ་སོང་ན་སེམས་ཕམ་པོ་འདྲ་རེད་དེ། ཁྱོད་ཀྱི་ལག་ནང་ལ་ཕམ་སོང་ན་དྭངས་ཞི་མོ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་དྲ་འོང་། ད་ག་དེ་འདོན་པ་སྐྱོ་རྒྱལ་ཅན་གྱི་དེ་ན་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་གོ། རེད་དེ། ད་མགོ་འཁྲུ་འདུག་ལ་བཙལ་ཚར་དུས་ད་ང་ད་དུང་གང་འགྲོ་ནས་བྲེལ་འདི་ཟིག་ཟེར་མོ་ཅིག་བཤད་དགོས་ངས། ཨོ་ཁྱོད་ཀྱི་རེད་ལ་ཐེངས་གཅིག་ཕམ་སོང་རེད། ངས་ཁྱོད་ད་ག་རེ་ཁ་ཅིག་བཟོས་ཟིག་རེད་ལ་ཡིན་རྒྱུ། རེད་འོང་། ད་ལྟར་ཁུ་ཟི་རི་དེ་ངན་ཕྱི་ཐུ་མ་དུམ་བུ་ངོ་ཐོག་ངེད་ཚོ་ཙན་དན་ཁྲི་མ་ཅི་དོ་སྤོས་ཅི་དོ་ཁ་ཚོ་ངོ་མ་ད་ཡོང་གཏོང་འདུག་ཚ་དེ་ ཡིན་ལ། ངོ་མ་ཀྱ་ར་ད་སེ་ཚེ་རི་ཇི་མ། རྒྱུ་ཆུང་ཆུང་ཟིག་རེད། ད་ཡིག་ཚད་ནང་ཁྱེད་བཟོས་ཏེ་དེ་ནས་མོ་ནི་མགོ་བཟང་ཆུ། ཁྱེད་ཟླ་བོ་ཚོ་ལ་ཁྱེད་བཟོ་ལྟ་འདྲ་དེ་ཁྱེད། དེ་ན་ཁྱེད་ངོ་ཚ་ཞིག་མེད་ན་ཚ་འདུག། སྐྲག་ཞིག་མེད་ན་སྐྲག་འདུག། ངས་འབྲོག་པ་བུ་མོ་གཏོང་ག་ཡི་ཁོ་ལ་ཡང་འཛུལ། དེ་ནས་དེ་འོང་གོ། དེ་ངས་ད་སྤོས་དོ་ད་ཁྲི་མ་ད་ཅག་ག་ཁོ་རྫས་ཟིག་མ་རེད། དེ་ད་ན་ཁང་དེ་ཉ་ཟོ་ད་ག་སེམས་ཆུང་ཆུང་རེད་ལ། ཁར་ཏེ་ཨ་ནི་བཟོ་ལྟ་འདྲ་ཅིག་ཁྱེད་ཚ་ག་འདྲ་ཅིག་མི་བཟོ་དེ་ཚ་ག་འདྲ་ཅིག་མཚན་ཉིད་འདྲ་ཅིག་ཡོད་གི་རེད་ལ། འགྲོ་སྟངས་འདྲ་ཅིག་ཤེས་གི་རེད་ལ། ད་ག་ཁྱོད་ཁྱེར་འགོ་དགའ་རོགས། ཁྱོད་ཁྱེར་འགོ་དགའ་རོགས། ཨོ་ཡ་ཨ་རོགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ད་སང་ཉིན་ཡ་ཨ་ཉོ་ཐོན་ཉིན་ནང་ཕེའུ་ཏུ་ཁོ། དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཐོན་ཉིན་ལིང་དེ་སྣེ་ཙོ་མ་དེ་སང་ཉིན་གྱ་ར་ད་ག་ར་ཨ་ཉོ། 世界上做个大家去去啊，他刚才你要去对网上的查询。 ཨོ་ལེ། དེ་འདྲ་ཅིག་ངོ་མ་ཐོས་ཏོ། ང་གི་ད་རེས་ཐད་གཏོང་སྒོ་འབྱེད་ཚར་དུས་ངའི་དགོན་པ་སོ་སོ་ལ་སྐུ་རིམ་ཤོག་ངོ་མ། ཨོ་ཡ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་གི་མ་ཨོ་ཡ་ཡ་ཙ་ཙ་ངའི་ཨོ་ཡ། སྐྱེས་མི་རྣམ་པར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཡ། ཨོ་ཡ་ད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་རིང་ངེད་ཚང་སྐྱོ་རི་ད་ཚང་ངའི་སྐད་ཆ་བདེན་པ་ངེད་ཚང་ཞེ་མི་ཐམས་ཅད། ཨོ་ཡ། ད་རིང་ངོ་མ་ཁོ་རྫི་ཡོད་རྫི་ཡོད་ལས་མ་གཏོགས་ངེད་ཚང་ལྟ་གི་ལྟ་ཆེ་ཐམས་ཅད་མ་ཚར་གོ་ཡོད་ས་མི་འགོང་ཕལ་ཆེར། བདེན་པ་ཟེར་མང་གི་ཡ། རྩེད་མོ་རྩེ་མང་གི། དེ་རིང་གསར་དུ་ཕེབས་པའི་ང་རང་ཚང་གི་མཛེས་མ་ཞིག་གི་རྫོགས་དགོན་ལྟ་བ་མཁན་གི་ཡ་བཟང་སྣ་ཐིག་ལེ་ཐོག་དེ་མེད་ན་དེ་ཨ་ཁོ་ཤ་ཚང་གི་བཟོ་ས་བཟའ་དེ་རིང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཁ་དྲོ་བཀྲ་ཤིས་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ད་ཕང་ད་ལེན་དུ་ཆོག་མ་དེ་དགའ་དགའ་གང་། ངེད་ཚང་གི་榜一 མཛེས་མ། དེ་ད་འགྲོ་ཚར་ད་ལེན་དུ་ཆེ་མ་ངེད་གི་我想，就是， 就是我想让他拉个粉丝，但是他敏感的，你，我连麦记录找不到了， 我再找不到了。刚刚那个美女，刚刚那个美女我找不到了，刚刚那个美女我再找不到了，哪里去了嘛？ འོ་ཡ་དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཐམས་ཅད་ད་སྙེད་མ་ཐེག་སོ་མོ་ས་མ་ཐེག་དོ་ཁུར་བཟོ་གྲྭ་དེ་འོང་། འདི་གི་བཟའ་དང་དེ་གི་ཚོང་ལས་བཟོ་མཁན་ཅིག་རེད་ཡ་བཟོ་གི་རེད་ལེ། དེ་ལ་དོ་ཁུར་དེ་ཚ་ཅི་རེད་དེ་དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཐམས་ཅད་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ་བཀྲ་ཤིས་དོན་འགྲུབ། མི་ཟེར་གྱི་དུ་རོགས་པ་ཕར་འུ་ཚུར་རེད། དེ་ནི་དོ་དགོང་ཁ་ཚོ་ལ་ཚོང་ལས་ཆུང་ཆུང་ཅིག་བཟོ་ཕམ་དུ་དྲིན་ཆེ་བཟོ་སེམས་ཁུར་བཟོ་མི་དགོས། ཨ་ཉོ་འོ་ན་རྒྱ་ཡིག་མང་པོ་རྒྱབ་ཚེ་ར་དེ་ནི་ནང་ནས་ཡོང་མ་ཚེ།